އަންހެނުން ވުޟޫ ކުރާއިރުގައި ބުރުގާ މަތިން ފެންފުހުން ހުއްދަވާނެތޯ ނުވަތަ ޞައްޙަވާނެތޯ ވުޟޫ؟ އާދެ، މި އަންހެނުން ވުޟޫ ކުރާއިރު ބުރުގާ މަތީ ފެންފުހުން ހުއްދަވާނެ. އެއީ މި ފިރިހެނުންނަށް ވެސް އެކަ މި ފަގުޑީގެ މަތިން ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ވުޟޫ ކުރައްވާ ފެންފުއްސެވި ކަމަށް އެބަ އާދޭ. ހަމަ އޭގެ އަލީގަ އިލްމުވެރިން ވިދާޅުވެފައި އިންނަނީ މި އަންހެނުންނަށް ބުރުގާގެ މަތިން މި ހުއްދަވާނެ ފެންފުހުން. އިނގޭތޯ؟ ރަސޫލު އެ ވިދާޅު ތިން ގޮތަކަށް އިސްތަށިފުޅުގަ ފެންފުއްސެވި. ނަންބަރެކެއް ހަމަ ބޮލުގަ ސީދާކޮށް އޭގެ މަތި މިގޮތަށް ގެނައްސަ މިހެން ކަންފަތާ އެއްކޮށް. ދެވަނަ ގޮތަކީ ނިއްކުރިޔާ ފަގުޑިޔާ. އެހެން. ތިންވަނަ ގޮތެއް ވިދާޅު ގޮތަށް ހަމައެކަނި ފަގުޑިކޮޅު މަތީގަ. އެހެންވެއްޖެ އޭގެ މާނައަކީ އަންހެނުންނަށް ބުރުގާގެ މަތީގައި ވެސް ފެން ފޮހެވޭނެ. މައްސަލައެއް ނޫނޭ. އެ ފަގުޑި ނަގާކަށް އެއްވެސް އުނދަގުލެއް ނުވާނެ. ބުރުގާއަށް ވުރެ މާ ފަސޭހަ ވެސް ވާނެ. އެ މައްސަލައެއް ނޫނޭ. ބުރުގާ ވާގޮތަކީ މިހާރު މިސާލަކަށް ޙައްޖަށް ނުވަތަ ޢުމްރާއަށް ވަޑައިގަންނަވާ ބޭފުޅުންނަށް އަދި އެކި އެކި ދަތުރު މަތީ އުޅުއްވާ ބޭފުޅުންނަށް ދެއްތޯ މީހުންގެ ތެރޭގަ ބުރުގާ ނަންގަވާން އުޅުއްވަން ތަންކޮޅެއް ދަތިފުޅު ވާނެ ދެއްތޯ. ހަމަ އެވަގުތުގަ މިސާލަކަށް އާންމު ޕަބްލިކް ފާޚާނާތައް ވުޟޫ ކުރައްވާއިރުގަ އެގޮތަށް ހެއްދަވާ. މި، އެއީ، މި ބައެއް ބޭފުޅުން އެބަހުރި މަދުން ނަމަވެސް ވިދާޅުވެފަ، އެކަ، މި ވުޟޫގެ ގުނަވަން ނޫން އެހެން ގުނަވަންތައް، ވުޟޫގެ ގުނަވަންތައް ނޫން އެހެން ގުނަވަންތަކެއް އައުރައެކޭ، ވުޟޫގެ ގުނަވަންތަކަކީ އައުރައެއް ނޫނޭ ބައެއް ބޭފުޅުން އެބަހުރި ވިދާޅުވެފަ. އިނގޭތޯ؟ އެ ބޭފުޅުން ވެސް ވިދާޅުވަނީ ބޯ ފިޔަވައޭ. އެހެން ވަނީ. އިސްތަށިގަނޑު ފިޔަވައޭ. އެވާގޮތަކީ ބޯގެ މަތީގަ ފެންފޮހެވޭތީ، އެއީ އައުރަ ނޫން. އައުރަ ނޫން. ދެން މި އައުރައެކޭ. އައުރަ ކަމަށް ވިދާޅުވެފަ އޮންނަނީ ދެއްތޯ. އެހެންވީމަ މީގަ އަނެއް އަބަދުވެސް އަޅުގަނޑު ދަންނަވަން ދެއްތޯ. ދީނުގަ މި އޮންނަނީ ވަރަށް ގިނަ ކަންތައްތައް ލުއިފަސޭހަ ގޮތަކަށް ދެއްތޯ ހަމަޖައްސާދޭ. އެ ކަންތައްތައް އަޅުގަނޑުމެން އެ ހޯދާ ދަނެގެން އެ ކަންތައްތައް އަމަލު ކުރަން މިޖެހެނީ. ދެން މި ފެންފޮހުމުގެ މައްސަލަ އަންނައިރު، މި އިސްޓާކީނުގެ ފެންފުހުމަކީ ވެސް ދެން މީ ހަމަ މިއާ ގުޅުންހުރި ކަމެއް. އޭގަ މިވާގޮތަކީ ބައެއް މީހުންނަށް ނަމާދު ކުރަން ފަސޭހަވާނީ އިސްޓާކީނުގެ ފެންފޮހެގެން. ދެން ބައެއް އިލްމުވެރިން އިސްޓާކީނުގެ ފެންފޮހުން ހުއްދަ ނުކުރައްވާ، އަނެއް ބައެއް އިލްމުވެރިން ހުއްދަ ކުރައްވާ. ބައެއް ބޭފުޅުން މި ޝަރުތުތަކެއް ކަނޑައަޅުއްވާ، އެއީ އޭގަ ހިނގާ އުޅޭ އެއްޗަކަށް ވާން ޖެހޭނެ ޚުއްފުގެ ހިނގާ އުޅެވޭތީ. ޚުއްފަކީ މި ހަމުން ހަދާފަ ހުންނަ އެއްޗެއް. ދެން މި ފަސޭހަކަމަށް ބަލާއިރު، ދެން އަޅުގަނޑުގެ ތަޖުރިބާއަކީ އަޅުގަނޑު ސްކޫލެއްގަ އުޅުން ކިޔަވައިދޭން ދިޔައިރު، އެ ސްކޫލުގެ ނަމާދު ކުރާ ކުދިންގެ ބޫޓުން ވަރަށް ވަސްދުވާނެ. އެ ނަމާދު ކުރާ ތަނަށް ހަމަ މާލޭގަ މި ވަސްދުވާނެ. ވާގޮތަކީ ފައި ދޮވެފަ ބޫޓަށް ތެއްކުން ހުއްޓާ ފައިން އެރުނީމަ އިސްޓާކީނު މިހެން ވީމަ އޭގަ ނޭދެވޭ އަސަރު ކުރަނީ. އެކުދިންނަށް ވެސް އަސްލު ފަސޭހަވާނެ ފެންފޮހެގެން. އިނގޭތޯ؟ މި އިސްޓާކީނުގެ ފެންފޮހެގެން މި ނަމާދު ކުރަން ވެއްޖީވިއްޔާ. އެކަމު އިސްޓާކީނު ފެންފޮހެ، އިސްޓާކީނު އަރަން ޖެހެނީ ވުޟޫކޮށްގެން. ވުޟޫކޮށްގެން. އެހެންވީމަ، އެހެންވީމަ، ހަމަ އެގޮތަށް މި ކުޅިވަރު ކުޅޭ ކުދިންނަށް ވެސް. އެހެން. މިސާލަކަށް ބަލަމާ ހިނގާ ފުޓްބޯޅަ ކުޅޭ ކުދިން. އެމީހުންނަށް ވެސް އަސުރު ނަމާދު ކޮށްލަން އެންމެ ފަސޭހަވާނީ ހަމަ މި ބޫޓު ވެސް ނުބާލާ، ވުޟޫކޮށްގެން އިސްޓާކީނަށް އަރާނީ، އަރާފަ، ބޫޓަށް އަރާ ހަދާފަ ހަމަ ބޫޓުގަ ނަމާދު ކޮށްލެވޭނެ. އިނގޭތޯ؟ އޭގެ މަތީގަ ވުޟޫ ގެއްލުނީމަ ކުޑަކަމު ގޮސް، ބޮޑުކަމު ގޮސް ހަދާފަ ހަމަ ވުޟޫ ކުރާއިރު ބޫޓު މަތިން ފޮހެލެވޭނެ. މި ފައި ދޮވުމުގެ ބަދަލުގަ. އެހެންނޫނީވިއްޔާ އެއްކަލަ ބޫޓު އަލުން ބާލާފަ، އަލުން އަރާ މިހުރިހާ ކަމެއް ކުރަންވީމަ، މީގަ ދަތިތަކެއް ހުންނާނެ، ބައެއް ކަހަލަ ހާލަތްތަކުގަ. ދެން އަދި މި ދަތުރުވެރިންނަށް ވެސް މީ ވަރަށް ފަސޭހަ ކަމެއް. މި ރަށުގަ ހުންނަންޏާ 24 ގަޑިއިރު މިގޮތަށް މިކަން ކުރެވޭ. އޭގެ މާނަޔަކީ، މި އަންހެން ބޭފުޅުންނަށް ވެސް، ފިރިހެން ބޭފުޅުންނަށް ވެސް، ހަމައެކަނި މޫނު ދޮވެލާ، އަތް ދޮވެލާ ހަދާލެވޭނެ ތަނެއް ވެއްޖީވިއްޔާ ވުޟޫ ކުރާން ފައި ދޮންނާނެ ތަނެއް ނެތަސް، އެތާ ވުޟޫ ކޮށްލެވޭނެ. ވުޟޫ ކޮށްލާފަ، އިސްޓާކީނުގެ ފެން ފޮހެލީމަ އެހާ ހިސާބުން އެއޮތީ ނިމިފައޭ. ނިމިފައޭ. މި، އެހެންވީމަ، މި ނަމާދު ކުރުމަށް އެ ފަސޭހަ، ލުއިފަސޭހަ ކަންތައްތަކުގެ ތެރޭގަ ހިމެނޭ